Yang sering bilang, "Kerjain Ridwan, kerjain Ridwan." Tunggu mi kukerjain. Ridwan! Ridwan! Apa? Sini ko dulu, eh. Mana ko? Wah, baru ko sudah mandi, rumpanu kenapa ka? Kenapa rambutnu terus nupegang? Baru ko sudah mandi basah. Balik nu. Saya baru ka bangun nu. Kenapa, eh? Ada sulap ini, nah. Ada sulapku. Oh, anak-anak tadi Potter, ya? Iya, anak-anak di Potter, ya. Kenapa, eh? Tapi ini sulapku sendiri ini. Iya, iya. Perhatikan ini, nah. Perhatikan ini. Ini ada lubangnya ini. Terus? Ceritanya ini ada lubangnya, perhatikan ini. Hah? Goblok, baru sudah mandi, goblok. Masa mandi ka lagi? Mandi ko lagi, seppo.